Way na makaun duun na ini. Way tuud kita' sin tau ha, way sapi', way sapi' inum. Ay, ikaw na. Sa' way tindahun, lakan ta sin makaunun. Ha? Sino tumatawag to? Ha? Sa' di' makaunun. Ay, ikaw nagtanum pangtusan ha panguhukutan ku. Unu man isab? Awn makaun sin sapi'. Kansukan na sin pangtusan ini. Di' ba nga amun biya' wayruun na yatag ini panaiban biya' na ini. Bisan in nat manga kita kahuy, kita ra. In katun hinangun na kabaybayan, pakalupa-lupaan. Baran na. Ikaw na na yan. Ito. Na. Bang mamaus na yan, yar pinabuk, ha? Sana. Doon na kawa, muwi na aku. Ubusan na in pangtusan. Ay. Nakita'-kita' ku madtu in pangiyanum ku yadtu, lahing-lahing ku yadtu, bang unaan ku. Ya, timagbak isab pa atay ku hayn duun. Tau ku na madtu, kita' ku. Musun ta na katan in panyap ta ini. Abi sampag, uy, magbuslad, magajal. Mautak. Ay na. Malingkat katun ku na, Inda' Putli'. Amun bulawan ku biyusan, Inda' Putli'. Ini lagi, yatura ka na mu Putli'. Nuya katun ku. Ay, na isu na nakapangukot pa na tungki na yun. Ay, ikaw nan. Abi na sa ini, pagkaatayan ku. Para yun in pag ini, kuwan ku ini. Maraw ka antuk-tuk ku na hinutak. At niya na. Ini sapi'. Dahil de. Kaso tayo ni sapi' ini. Magukut-ukut na ini. Itu dakkal nagukut ini. Kaingatan ini in pangiyanum ku. Biya' na ini in parasahan. Hinang ku na in katan. Wayruun pataiban mu. Ay. In sapi' way akkal, in tau takkal. Bang ini bukun tiyu' di ukut mu pa lawm sin pangiyanum ku ini. Ina sini may kaukut mu na ini. Sa' asal tuud in tau yan, masakit tuud in panali'. Na sari kaw batu-batan nan. Di' da tungku ini pasara'. Mahuwat-huwat na aku in lahing ku ini, tiyatanum sakali, tiyutuwad, tiyutungki na ini, biya' na ha ini. Sari tungguan ku, hawnu ka awa aku makatau. Sari na, di' na aku tumangad. Kalu-kalu tuud in tau ini. Magkarira magkita' sin sapi' niya. Apa-apaan ku tuud ini. Tangaran ku rin. Biya' pandu ka kuwa mu hula'-hula' dihil kaniya sin apu'. Sin apu' niya siyuku' kan Inda' Putli'. Ay na, hisiyu ba in tau yaun? Ay, mari yaun Inda' Putli' na. Oh, ya Inda' Putli'. Ay na. Inda', namu na ba? Inda' Putli'. Ay, Inda' Berkes. Oo, ikaw. Sayan, sungkaw. Na, amu ba ini? Amun bulawan, biyusan kaku' Inda' Paring, in agi, ikaw rin nagusal. Na, manu ka ini way nakauwi'. Amu naman susa ku ini, wayruun na, awn pa bayaran ku utang ku. Na. Na, in manga yan, pagbisarahan ta manga naru kay ngadlaw. Ay, mayta' tu pagbisarahan. Ay, pagkusan ku ba ini? Iyo, maski awn sin sapi'. Kita' in sapi' yaun. Diyajagan ku sa' unu in tagdapu yaun. Na, hisiyu in tagdapu yaun? Di' ku kaingatan, sa' makaguwa' da mari. Akan na aku yari timatangad di, eh. Na supaya in makaguwa' mari magukut sapi' yaun. Tamu na in hinang-hinang awn, kaingatan nagtatanum aku duun niyug pag-ubus pangukutan. Ampa sabi nini suku-suku na amu di ini kay buya' ku ini, di hili apu' yadtu. Ay. Na, kita' may da Berkes, ha? Ikaw ay addat sin nagukut sin sapi' yaun. Halaw, ay. Dayaw sin pagtanum ku, pagkari ku napulak kanat din pangiyanum ku yaun. Na, kan na ini, ha, kan ku na diyahan ma, ini, titimakan ini. Na, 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 pag-ubus, unu in talian mu yan? Na, aku na in magpi, bang unu in hinangun ku ha nagukut yaun. Ay na, ay na, asal ku mag-usus. Ipatawmaas ta. Awn pa yaun manga, awn yaun tawmaas kaingatan ku. Ini apang lima ku. Ya pa mambutong. Na, ay na aku mag-usus sin hinang mu. Na, ati kasinan. Ati niya. Unu hunta ini? Na, ira tung tapataw maas ba? Sibu' da, sibu' da, bang isab, di' pa na naman in Berkes. Na, Piyangan. Eh, ina aku magkusin makun. Ih, palayo-layo na rang. Sipa, sipa kalayo. Bang makarintag sapi' na. Daw tapataw maas. Na, na, isab ya pangayo mu yan. Ala, ala, likaw, ala, likaw. Lingkud kaw marayaw, way ka. Na, halya likaw, pare, wen tanam mu. Bang makari na, daw tapataw papanglima. Na, ay, manang tawa ka, oh. Ay, manang takaw. Ay, naku, masusa. Kiyansukan isab in sapi' sin pangtusan duun ha ini. Way tuud isab kiyapin. Ay, ay, ay. Ayat duun na in Berkes, in nagukut sin sapi', ha? Ayat duun. Isi taun, isi taun. Nayamit sa. Alarang, nakasungkat unta. Ha? Munun. Hamid! Ikaw kay nagukut sin sapi' yan? Way ta mu hiyukut, ha? Kita' ba in pangtusan ku rin duun, ha? Dual pa na kapin, dual dahun. Kita' mu in hingaran ku ini? Hingaran? Panghukutan ku sa ini sapi'. Ana ba tuwi, sa biya' kaymu. Bang kaw bukun bihaini in akkal mu, in pangukutan niya sapi', ini bantang ini, ha. Yan, in amun ini daplinan ta. Ha? Ay, ini daplinan. Ah, ini daplinan. Mayta' mu piyakaun in pangtusan ku yaun? Naruun ku nagtanum ha daplinan. Na bukun sa ini, bukun sa ba daplinan. Di anu ma, ay, ini, atura. Atura in daplinan, ha? In layu' ba sin daplinan, ha? Yan in pangtusan ku rin tu, ay, yari pa diun ini pinambuk. Na naubus na ini, duwa dahun na kapin, ha? Ha? Atura kunu' ini. Na, mura ini na kapin. Ay. Na kan na. Na di' aku mabaya'. Di' aku mabaya', ha? Bang ini, di' mabichara. Kaingatan mu in pangtusan ku yaun, tiyatanum ku. Panghukutan mu sin sapi' mu duun ha ini. Malugay na aku magpanghukut duun ha ini, ampa isab kaw nagtanum pangtusan. Na, kita' mu, ha? Huun, malugay kaw magpanghukut duun ha ini. Sa', magpanghukut kaw subay di' makaliyu pa daplinan sin kaku' yaun. Na piyaliyu mu. Ah, kita' kunu' yan, ha? Na biya' diin, Hamid. Gumanti' ka kaw sin ini pangtusan ku duun ha ini. Atawa di'. Di' aku gumanti'. Di' ba kaw gumanti'? Di'. Na unu in kabayaan mu? Unu in sapi' kabayaan mu? Alo, alo, salipuk ku tamas karuwa-ruwa. Ha, ayu na, Hamid. Ayu na, ha. Didtu kita tau maas. Ha? Didtu kita tau maas. Amun, unu in kapagbichara, magmangkat didtu na. Awn in hangkan, Sam. Maas. Ha. Na, ibi' ta yuri sapi', wala' nakasin sapi'. Na. So, kari kaw, kari kaw. Hangad kaw mari, Daputli. Hangad kaw mari, hangad kaw mari, ha. Amu na in Daputli ini. Ibi' ta pagbichara ta yuri marayaw, ha. Ay, ari na, baka na kaw mari, ha. Ay, ini na, masuk na. Ay, ini na, ini na in panggung-panggung. Kamulan ini biya', way tuud nakatindug buntul in jeep ini. Padiyarayaw ku ini. Amu ini pag-usaha ku ini, pakain-pakain aku. Ini di' na isab dumayaw. Ini nagunug-gunug. Oy, mayta' kamu? Oy, Hamid. Assalamualaikum. Hisiyu ini ba mu? Asawa mu kan? Bukun. Na biya' diin. Kuwan ba, in kuwan sung aku madtu magluhan buhangin, sabi. Nagkakami ini. Mayta' kamu? Mayta' unu in biya'? Maghiluhala' ba ini, unu in pasal, eh? Ayaw kaw maghiluhala', ipahati aku, di' na aku magdayaw. Biya' ini Panglima, amu tu, ha? Ah. In daplinan bihan. Ay, kamu magkakat. Ha? Bihan in daplinan. Ay, kamu magkakat. Piyangukutan. Mayta', biya' diin, biya' diin, biya' diin. Indung na ba kaw? Wala' yaun. Ah, tagad kamu. Di' kitaniyu, pamaugtu kitaniyu, pamarum. Biya' ini in hinang taniyu. Sa' hati unta, mangkan siyu tuud in kapatut. Ikaw, unu in hangkan kaw miyari kanila? Ah, kanila Pambutung, miyagad aku mari. Ah, in hula' yaun, asal ku kaingatan, abi bugsu' kanila puti. Na, way na, yari na halaum uku. In katan sin amu in maannya niya, di' aku mabaya' sin maannya niya. Subay siya kakaan sin amu adtu, di' aku mabaya'. In dum di' ku padlaun. Panglima Butung, unu-unu in halaum sara'. Na, subay mu kaun sara' ku. Pasal ini kaw isab, bang kaw kiyakuanan da, pagka amin hati niya, ayaw na kamu dumagpak mari kaku'. Magsulut-sulut na kamu. Pagka di' da kamu mabaya' sin di' kamu maramari, na way dapat sa' kaw kaan sin adlaw ini. Ah. Pasal di' mabiaksa kaw. Magtanum siya panghukutan mu. Na bukun mu kay magbunu' kamu. Na malisu aku in kauman ku biya' malingu'. Ah, kasannyangan liyag ta bihaun. Na in hukuman ku, bang sawpama kiyabu' lu yan, amun tiyuud lu, 5,000. Na bang panghukutan, 3,000. Piyanghukutan. Ah, piyanghukutan. Apa piyanghukutan? Piyanghukutan. Na, way dapat. Piyanghukutan. Ah, na, okay na. Piyanghukutan. Parayawan in pangatayan mu in Daputli. Ah, yari na in sin, kiyari na 3,000 ini. Na. Ah, sa' in kabayaan ku, hawnu-hawnu kamu magkugdan, di' kamu sintay na tagna', na magsulut-sulut kamu, hindi kamu. Magsulut-sulut kamu. Na ini kaw, ayaw na kaw manghukut balik. Ah, asal da isab awn da hula', murid tu kaw. Ah, bisan da tiyanum mu ini pakaun mu. Na, balik, ha. Ayaw tu. Hindi na, way na, okay na, okay na, way na.